Ыббез кушамисӧ, и чожа ни гӧрны, пинявны да кӧдзны ны вылӧ петасӧ тракторрез. Тырмӧмви я лӧсьӧтӧм хозяйствоэзын эта кад кежӧ техника, видзӧтіс миян корреспондент Надежда Кривощёкова. Ваня кутчӧм уджавны трактор вылын сэк жӧ, кӧр помалӧм училище. Зонка кыввез сьӧрті, техникакӧт сія ёртасьӧ челядь кадсянь. «Заря будущего» нима колхозын уджалӧ вит год гӧгӧр. Трактор, кӧда вылын зонка уджалӧ, важ, но гоняйтӧ эшӧ чожа. Все запчасти есть. Вот привезли, собрали уже. Не жалуемся. Вот поменяли радиатор. Сейчас устанавливаем на место уже. Готовимся к посевной культивации. Чуть-чуть осталось дособрать, и всё. Ӧні мужиккез, кин уджалӧны тракторрез вылын, лӧсьӧтӧны ассиныс техникасӧ, медбы ас кадӧ петны сев вылӧ. Сідзжӧ уджалісьес ӧктӧны тракторрез дынӧ колана устройствоэз, кӧдна пондасӧ ковны сев, культивация да мулісь удобрение понда. На боронование у нас выйдут пять сцепок Т-150. На культивацию тоже Т-150, пять штук, затем МТЗ, четыре сцепки, восемь агрегатов с сеялками выйдут. Кыдз содтӧ Иван Иванович, техникалӧн готовность 80 процентов. И позьӧ шуны, мый сев вылӧ тракторрез петасӧ исправнӧйӧсь, удж оз кольччы кертӧм, ыббез быдӧс лоасӧ кӧдзӧмӧсь. Кольччис зэӧтны эта хомут. Так, всё, зэӧтім. Так, всё, заводитам трактор и поехали уджавны. Yes, всё. Ӧні дзир кольччӧ видзчисьны бур погоддя, и таво лым вӧлі уна, муыс ӧнӧдз уль, этасянь ыббез вылӧ петасӧ сёрӧнжык, нежели колем годас. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, Вести Кудымкар.